Kasabinexa. Taenetsi fiesta penasiwaenaponaewaxi. Beria peitamajitsiponaejawa, beria majita daxitawaxi. Xua kujinae taenetsi, itsa jumetane pewawajaijume, ikatsia bajarapowaxi daxitayo namatako. Apoyapütae itsa pakuenia. Nayatsiba, janetsita daxitawaxi namatako bajarajota pekopiapitsinexa. Tajamonae, wajabüjaikuene bajarajota jumaitsi. Nexata papetiriawi apotsikaponae aceiteranü jumaitsi aceiteranü petsikaponaewi jawabelia mapakuenia: Panerajure tsikirijawayo aceitera, jai. Tsipaji patalámparabüji panetoitakekenapona, jai bajarapamonae. Tajamonae, jumaitsi xua kujinae itsiata aceiteranü petsikaponaewi jumaitsi: Jume. Apokajüpae. Paxanüata meta apopanetokajüpaetsipae. Paponaremelia, panekujata pakomuare itsajotalia kanajetabiaba aceiteranü, jai aceiteranü petsikaponaewi pijalámparabüjinexa. Tajamonae, majota itsajota waxaitsi kanajetsianatsi. Itsajota meta waxaitsi wajayawenonaejawanexa wajahermano jiwiyo. Itsajota meta bewajaitorobitsipae Dios pekobewekua berena peponaenexa. Apoyapütae, apoyapütaetsi itsa patukuene yabara. Itsa aceite kuikui Espíritu Santo yabara. Ayapuwetsane wajakapanepaenexa wajamonae jiwiyo. Wajakanajetsinexa. Kanajetsianatsi pakuenia Espíritu Santo pakagiaba. Natokomuatanatsi wajanaewetsinü panexa wajatuxanenü Jesús. Nexata papetiriawi aceiteranü apotsikaponaewi pijalámparabüjinexa ponalia aceiteranü pekomuakaenexa. Nexata pekowüta penakasabinünexa patanajetaruka. Nexata papetiriawi aceiteranü tsikapona pijalámparabüjinexa nonobapunaba penakasabi fiestanexa pexanaebojawabelia. Pejonekujinaelia baupa jatata, jai, tajamonae. Tajamonae, itsamonae waxaitsi yajunawata. Dios pekobewekua penakuenebijawa, penawetsijawa, pijavida penasantificabijawa. Daxita jamatabü perdeba najetaruka, jamatabü bitsiba, jamatabü kopata najetarukaba. Janiatsane, nareflexionabianatsi, natonajamatabü jinanatsi. Xanü baja kawutu pakuenia bajayata banawajütabiabü, pakuenia bajayata baleebabiabü, bajayata pakuenia Dios fali banawajütabiabü. Bitso baja apobitso baja pichi tsapona, wajainexa. Beria baja bepijia tiempota itsa pata Cristo. Tajamonae, nakatsiyetsipa. Janiatsane, itsiata mapali besio wajanakua. Wajanajamatabükuene, wajanajamatabükuenenexa kaejiwiyo kanajuitsiatsi pakuenia aena topanaponatsi itsa Cristo wajanatsikitsipa. Jumaitsi bajarakujinae aceiteranü pijalámparabüji petsikomuakaewi pata. Nexata bajarapapetiriawi jumaitsi penakasabinünexajawabelia: Paneto baupa, paneto baupa, jai tsanpana bopünüwelia. Nexata penakasabinünexa jumaitsi: Xaniajanü pakuenia pakatsipaebijitsiatsi, apopakayapütaetsi kajena paxamü, jai. Tajamonae, bajayata najumetaniji películata tanataejawayo. Najuma cuentan apokuene. Jumaitsi: Xamü aponapanatamatsipae pakuenia Cristo tsika itsa arrebataba pijaiglesia. Itsa xamü nijanekoni jamatabükuene nukame, itsiata itsa oportunidad xainame, banejai. Jane xamü apobenakopatsimü sello 666 nenaitanerutsijawa. Baja jane. Kuenekaüjüpa nenakopatsinexa pakamuisi kutiwa. Jane aka a Kamarka Ruti jibinjewa. Baja jane. Bajaraxuakuene xamü kuenekaüjüpa nenapatsinexa titsiata baja. Baja jane, película tonatane. Itsa jiwiyo bajarapakuenia penapatsiewetsi, kotokaewi itsajota Jesús baja. Bajarapa fiesta jena kotokaewi ekapona. Itsiata Jesús recibiba. Bajaraxua saya jena película jumai. Bajayata najumekunete. Itsiata jota itsitsane. Apo jumaitsi. Mateo 9 jotaje. Dios baupaxatata, pakujinae Dios baupaxatata baja. No jitsi paita, pakujinae nexa jiwi, petsita bijiwi jamatabükuenetsi. Ayapübeje. Dios baja baupaxatata. Ikatsia bajarapa ema büxüponae, itsamonae apo joneponae baja. Dios oportunidad baja akapata. Jukuene baja, baja ayapübeje. Bajarapakuene mapatiempo tsane, pakujinae Cristo patsiana, pijajiwi pitsiana. Ajibi baja tsane, itsane, kotokaewi bajarapa tsipae patsinexa tsane. Aeconoxae no, ajena, baxuata mapamatakabi oportunidades Dios nakarajuta. Bajarajota kuene najamata tsipae. Saya kae, saya kae oportunidad. Maxua tsipae pakuenia itsa kopia patsiana. Tsipaji nakapatsiana, ayapübeje tsane, tajamonae. Tsipaji bajarajota jumaitsi: Apo pakayapütaetsi. Jeta baupaxatata. Kanajetsianatsi. Watujinanü pija iglesia ita enanitsi ma. Pija noviawa kuenia. Bajaraponü naocupabiana bajarapa fiesta. Pesiwatüpaewi baja bitso jitsipa pebarüekaenexa tsane bajarajota. Jesús baja apo taeponae tsane. Pajiwiyo wüsi ikutaponatsi, itsipa jiwiyo kotokaewi ekapona, ajibi tsane ajena pamatakabi oportunidad, jaitsi. Tajamonae, araje Jesús mapa parábola jota, patiempo jinawonopatsi, wajanajamatabükuene xaniawaetsinexa, wajanatoyapütaenexa wajaneconi wajaxainaejawa jiwiyokuene, Paxa Dios wajabia wajanakuitsinexa, wajanatolebeponaenexa, wajanatoyapütaenexa Espíritu Santo wajanakuenia ta, Paxa Dios wabia wajanajamatabüxainaenexa, wajanatoyapütaenexa wajaneconi wajamonae jawabelia ta, itsa jiwiyo itsakuene wajanakato exanae jiwiyo jawabelia ta, wajajasi wajanatokuene xanepanaenexa. Tama bajarapakuenia wünaewetaponaetsi patajonena Jesús. Itsa bajarapakuenia wajajamatabükuene itsa apo xanetsi tsanetsi, ayapübeje Espíritu Santo bajarajota wajanakujamatabükuene kanakuenenexa. Ayapübeje. Jamatabükuene ayapübeje tsane wajanawüjünaewetaponaponaenexa. Pakuenia Jesús petaxubiwita jumaitsi: Tajajiwi peyapütaexae tapatsijawanexa tsika, jamatabükuene itawaya nekopiaewetaponapona, jai. Apo naewetsi tsanetsi itsa wajajamatabükuene jawata pebijiajamatabükuene kaponaponaetsi, wajajumakowünütsijiwiyota, wajajaijiwiyota, ayapübeje kana tsane wajanajamatabükuene ewetaponaenexa, jamatabükuene itawaya wajanaponaponaenexa. Tajamonae, patiempo najamatabüxainaenatsi Dios jawabelia, wajamonae jawabelia ta, itsa jiwi jawabelia ta, Dios ayaikuenia wajanakajamatabükuene xanetsinexa. Jamatabükuene xanepanaya, bajarapakuenia wajanawünaewetaponaenexa wajatuxanenü Jesús. Tajamonae, bitso xanepana. Dios ayaikuenia nakaasiwa, tajamonae. Bajaraxuata kuenenajamata. Bajaraxuata mapatiempo Dios kapatapona, tsipaji tobeweliatsi xanetsiata kuenekaüjüpa Dios palabra nabara wajajainexa, wajatonakuenebinexa, wajamatakuene wajünaebinexa, wajamonae towajünaebinexa. Dios bajarapatiempo nakatokapata. Wajanamata pajina nikatamare. Dios, mi stsona kasi katamare. Dios, makiajo tsane.